Амар сайн, хүндэтэ нүхэд! Холо ойро ажаһуудаг буряад зондоо халуун амар мэндэ үнэн зүрхэнһөө хүргэнэм. Үдэр бүри хэхэ ажалтай, һүни бүри унтаха нойртой ябахыетнай хүсэнэм. Жабхаланта юртэмсын жама ёһоор хабарай дулаан дууша шубуудай гангалдаан доро ерээ. Алтан шара наран гал торгон дэгэлээ үмдэжэ, дээдэ дэлхэйдэ дулаан гэрэл сасаруулжа захалһаар. Инстаграмай минии хуудаһанда хаа-яахан асуудал ерэдэг болонхой. ММА-гай буряад комментатор хайшаа үгы болообта, юу хэнэбта? Зай, тиигээд харюусаха болоо һаа, иимэл байха. Сагай дошхон гүйдэл соо минии үдэрнүүд өөрынгөө ёһо гуримаар үнгэржэл байгша. Хамар доро хахархай аман байна гээд, олон таба юумэ шашангүй хэлэхэ болоо һаа, минии һонин гэр бүлэ гээд ба ажалай хоорондо. Тииһэншье мүртөө үдэр бүри сүлөө сагтаа бэеэ һорижо, тамирай талаар намнажа, зэрэлгээтэ талын дунда хүхэ мүнхэ тэнгэриин майхан доро сула эмниг азарга шэнги харайжа гүйжэ байхадаа жаргалтайл хүнби гэжэ һанадагби. Монсогор улаан зүрхэнэйнгөө хайлатар гүйхэдөө, бодолоймни гүйдэл нэгэл юумэнүүдтэ эрьетэ ерэдэг. Бүмбэрсэг сагаан дэлхэйе оршолон зоболонгын газар бэшэ, жаргалантын газар гэжэ һанаад лэ, ерээдүй сагай жаргал дурдажа үгы али, мүнөө үдэрэй уярал хүртэжэ, уулата нютагайнгаа бурхадта баяр баясхалангаа зальбаржа ябагшаб. Минии һонин иимэл даа. Зай, тиигээд ММА-гай һонинуудһаа. Хабиб Нурмагомедов, манай сууда гараһан тамиршан, бүмбэрсэг ехэ дэлхэйдэ бултанда мэдээжэ бүхэ. Манай буряадай дасангай гудамжаар гороо хэжэ ябагша мааниша шабгансадуудһаа Хабиб хэн гээшэб гэжэ һураа һаа, мэдэхэ байха. Тиигээд лэ Хабибнай мүнөө UFC гэһэн байгуулгаһаа ябаа. Түрэһэн эжыдээ үгөө үгэжэ, хэзээдэшье октагон соо орохогүйб, байлдаа тулалдаанда хабаадахагүйб гэжэ хэлэһэн байна. UFC 260, гол уулзалга гэхэдэ, эгээ хүндэ шэгнүүрэй түрүүлэгшэ Хорватиин Стипе Миочич, урдаһаань тэмсэгшэ, хара континентын гарбалтай Франсис Нганну гэһэн бүхэшүүлэй арсалдаа тулалдаа харуулхамнай. Эдэ хоёрой түрүүшынхи уулзалгада залуу хара хүбүүн гүлгэн шэнги хүгшэн шонын Стипе Миочичэй мэхэдэ орожо диилдэһэн байна. Мүнөө хадаа Хорватиин тамиршан нэгэшье хүндэ диилдэнэгүй. Камерунай бүхэ Нганну Стипе Миочичые тэнгэриин тээхэр, газарай габал болоһон гү, энээниие дабажа гарахаб, тээбисэ сохижо, харюугаа абахаб гэнэ. Франсис Нганнугай хүсэниинь гэжэ арьяатан шэнги. Юун хүн гээшэб, үргэн сээжэтэй, бүгэдэр бэетэй, зүдхэһэн сар мэтэ үргэн мүртэй, сажан тухай үндэр, гэдэһэ үгы. Тэрэнэй бэе харахада, энэ хүниие булиха хүн дэлхэй дээрэ үгы гэжэ хэнэйшье шэбшэхээр байна. Гар дээгүүр няаһан шабар мэтэ обойлдоһон балсангууд дээшээ доошоо холжоржо байна. Тэрэнэй хара бэень ямар нэгэ эльбэ шэдитэй шолмос мэтэ үзэгдэнэ. Миочич һанаа амар доошоо харан ябана. Нганну мүргэлдөөшэ буха шэнги нюдөөрөө шуһа гүйлгэнэ. Зай, байлдаамнай эхилээ. Нэгэн, хоёр, хара хүбүүн сохилто хэжэ эхилээ. Тахим ходор үшхэлбэ, хатар наада ябуулһан шэнгеэр эрьелдэн шаана. Хэмээхэн зүүн гараа шэдээд, баруун гараараа нюдарга эдюулбэ. Туласа дүтэлжэ, зүүн мүрөөрөө магнай руунь һүүриһээ гэдэргээ хүнтэршэтэр ябуулба. Зай, Миочич хүл руунь бухаба. Үрөөһэн хүлыень тэбэреэд, 8 пүүдэй мяхашаяа дааха аргагүй байшаба. Хара арьяатан барилдаагай хүсөөр хойнонь орожо, мүндэрөө ороһон шэнги сохилто хэжэ ороо. Ээ, халаг, бурхан Арьяабала, нюурайнгаа шад улаан болотор сохюулжа байна Миочич. Камерунай арьяатан улам хүсэ ороһон янзатайгаар зэрлиг түргэнөөр Миочичэй урдаһаа хам орошобо. Африкын хүбүүн тэрэ мантагар хүлөөрөө үргэ руунь үшхэлтибэ даа. Миочич газарта унаашье үгы һаа, тогтууригүй болоодхибо. Хонхын хэлэн шэнги иишээ тиишээ найгаржа сэрбэнэ. Нганнугай гарнууд сахилгаан мэтэ эшхэрэлдэжэ, Миочичэй толгой алданагүй. Хорватиин тамиршан нюдэндөө этигэнэгүй. Юун боложо байна гээшэб гэжэ гайхана. Няс-пяс гээд лэ унаса шаажархиба. Харыт даа, нюһанайнь сэсэртэр ябуулаа. Миочич мүнөө дүүрээ гээшэл даа, Нганну мүнөө алдахагүй. Хээ, Миочич зүүн гарайнь нюдарга эдижэрхибэ, Нганну унаса шаажа, нюдэнэйнь улхархай соо гал унтаргажархиба. Камерунай арьяатан илажа гараба. Хара континентын гурбан хүбүүд бултадаа UFC-гэй бэһэ бэһэлэнхэй.